ትንቢተ አሞጽ ነቢይ ምዕራፍ 3። ስምዑ ዘንተ ነገረ ዘእቤለክሙ አነ እግዚአብሔር ቤተ እስራኤል ወኩሉ ሕዝብ ዘአውጻእኩክሙ እምድረ ግብፅ እንዘ እብል ዳእሙ ኪያክሙ አእመርኩ እምኩሉ አሕዛበ ምድር በእንተ ዝንቱ እትቤቀለክሙ በእንተ ኩሉ ኃጢአትክሙ። የሐውሩኑ ክልኤቱ ኅቡረ እንዘ ኢይትረአዩ፧ ይጥሕርኑ አንበሳ በውስተ ግብ በከ እንዘቦ ዘይበልዕ፧ ይጥሕርኑ እጓለ አንበሳ በውስተ ግቡ በከ እንዘቦ ዘይመስጥ፧ ይወድቅኑ ዖፍ ውስተ ምድር ዘኢተሠግረ፧ ትትጋባእኑ መሥገርት ዘእንበለ ትአኀዝ፧ ይነፍሑኑ ቀርነ በሀገር ወኢይደነግጹኑ አሕዛብ፧ ይመጽእኑ እኩይ ውስተ ሀገር ዘእግዚአብሔር ኢገብረ፧ እስመ አልቦ ዘይገብር እግዚአብሔር ዘኢከሠተ ወዘኢነገረ ለአግብርቲሁ ነቢያት። አንበሳ ይጥሕር ወመኑ ዘኢይፈርህ፧ እግዚአብሔር እግዚእ ነበበ ወመኑ ዘኢይትኔበይ፧ ዜንውዎሙ ዘንተ ለበሐውርተ አሞን ወለበሐውርተ ፋርስ ወበልዎሙ ንዑ ተጋብኡ ውስተ ሰማርያ ወርእዩ መንክረ ብዙኃ ዘሀሎ በማእከላ ወትዕግልተ ዘውስቴታ። ወኢያእመረት ዘይመጽእ ወዘሀለወ በቅድሜሃ ይቤ እግዚአብሔር እለ ይዘግቡ ዐመፃ ወሕርትምና ውስተ በሐውርቲሆሙ። ወበእንተ ዝንቱ ከመዝ ይቤ እግዚአብሔር እግዚእ እስከ ጢሮስ ዐውድኪ ይማስን ምድርኪ ወእስዕሮ ለኃይልኪ እምኔኪ ወይትበረበራ በሐውርትኪ። በእንተ ዝንቱ ከመዝ ይቤ እግዚአብሔር በከመ ያነግፍ ኖላዊ እምአፈ አንበሳ እግረ አው ርእሰ ከማሁ ይወፅኡ ደቂቀ እስራኤል እለ ይነብሩ ሰማርያ አሕዛበ ደማስቆ። ስምዑ ካህናት ወናሁ አሰምዕ ለቤተ ያዕቆብ ይቤ እግዚአብሔር እግዚእ ዘኩሎ ይመልክ። እስመ በይእቲ ዕለት አመ ተበቀልክዎሙ በኃጢአቶሙ ለእስራኤል ይትነሠት ምሥዋዒሆሙ ወይሰበር አቅርንተ ምሥዋዕ ወይወድቅ ውስተ ምድር። ወእቀትሎሙ ለቤተ ምክራም ወለቤተ ሐጋይ ወይትሐጐሉ አብያት ዘቀርነ ነጌ ወይትዌሰኩ አብያት ካልኣን ብዙኃን ይቤ እግዚአብሔር።